Kita nih, Men. Kelaparan nah. Ih, pinanya, hadang. Kita hari ini edisi apa enggak? Eh, edisi kayak orang apa? Ah, hari ini apa kita? Cari apa? Bemasakan kah ya? Oh, masakan, berampaan leh. Iya. Nah, kayak kakanakan tuh kah? Iya. Baulah wadai leh. Iya. Nah, jadi kita ini banyak di mana dulu? Maka hendak mencari urang nang bemasakan. Tahu pinanya sasat pang, jalannya rusak ini. Eh, yang mana lah? Bujur lah yo di sini yo? Ya. Nah, tapi pinanya, Men ai, ada tulisan pang, Men ai. Tuh, di muka tuh Nabila Cake. Nabila Cake dan Cocolata. Itu? Anu, Nabila Cake tuh, cake tuh wadai. Cocolata tuh coklat, berarti Nabila wadai dan coklat. Nah, berarti pinanya bujur nih, kada salah alamat kita. Bapak ke sini. Nah, aku tuh masakan aku tuh aja, aku makan. Iya, lapar mah. Langsung gitu lah kita, kita bujur kada. Men. Hei. Kayaknya bujur, Bray. Tuh, ada tulisannya Nabila Cake dan Cocolata. Men, jar orang tuh leh, mun hendak masuk ke rumah orang tuh bapermisi dahulu. Ini pinanya ada bilnya pang. Langsung jumpai bil, kasih milih. Menjumpai pang, kasih satu rumah lah. Apa gerang tuh? Bel. Bel kan bil? Bil. Nah, coba pang, kada dulu nih. Coba pang picik. Picik lah. Yu, yu. Pinanya bunyi, Men, lah. Assalamualaikum. Nah, Men, ada orangnya sekalinya, Men ai. Hadang. Ini bujur lah rumah Haji Mursidah? Bujur pian leh, nang baulah wadai? Iya. Eh, bujur. Boleh lah ulun umpat baulah wadai? Ayo ha. Ayo ha. Masuk, masuk. Eh, aja ulun handak pembukaan dulu. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, pamirsa, Men, bujur sakalinya rumah Haji Mursidah. Nang jar urang menerima pasanan wadai. Kada tahu wadai napa haja, kena kita betakun. Nah, jadi hari ini Acil Diang Kenjot berkenjotan lawan Acil Haji Mursidah sambil baulah wadai. Nah, jadi nih kisahnya edisi kuliner hari ini Acil Diang Kenjotnya lah. Penasaran kah? Nah, kayapa gerang sidin nih baulah wadai, umpati Acil Diang Kenjot lawan Ibu Hajah Mursidah. Jadi, Acil Diang nih handak betakun lawan pian. Pian ngini baulah wadai nih mulai tahun berapa sudah? Amun baulah wadai ini mulai 2004. Oke. Cuma nang pas rami ini nang apa, nang bahias nang apa, iya, nang ada bentuk-bentuk tuh, nang icing. Nah, ini mulai 2011 raminya. Raminya leh. Jadi, wadai pian ini apa aja? Wadai pangantin aja, wadai, eh? Pangantin ada, wadai ulang tahun ada. Nah, itu pang. Oh, jadi menerima pasanan. Menerima, ya, pasanan. Ini tuh berang hari ini menggawi wadai pangantin. Ya, tapi pinanya rajin wadai pangantin tuh pina gina loh. Kenapa pina halus-halus nang ini? Lagi tren jar urang. Oh, lagi, nah, booming, nah, leh. Booming. Apa nih ini? Anu, wedding cupcake. Oh, wedding, nah, cupcake. Nah, Men, tahu lah cupcake? Kawin dulu. Hah? Oh, ini belum kawin, kena. Belum kawin, kena. Ada dia, Ibu. Pesan aja ke sini. Pesan, pesan aja. Ampar-ampar pisang, pisang ku balum masak. Masak sabigi di hurung bari-bari. Masak sabigi di hurung bari-bari. Manggalepak, mangga- Nah, pamirsa, tadi sudah bapanggilan lawan sidin. Nah, jadi kita langsung aja melihat, nah, kayak apa gerang proses maulah wadai. Ini mau wadai apa nih namanya, pian? Ini maulah cupcake itu, nah, oke, lawan maulah wadai kayak apa? Bolu aja lah. Bolu. Orang Banjar menyambat, iya, bolu. Bolu aja. Nah. Kelemben. Kelemben. Kelembennya lah. Kelemben nyaman tapi. Iya, iya. Anu, kayak apa nih mulainya? Hintalu dulu lah. Hintalu. Di apa tuh? Di-mixer. Oh, mixer. Dikocok di rumah kita. Dikocok. Nah, dikocok batangan tuh lambat. Oh, kalau lambat. Lawasan mahadangi. Eh, iya, nah, bujur banar. Kita bermesin wah ini. Oh, nah, serba praktis. Iya. Nah, sambil sidin maucuk. Maucuk ke sidin. Anu, ulun betakun pulang. Pian nih hobi atau kayak apa lah jadi membuka usaha wadai ini? Asalnya tuh? Asalnya, iya, katuju makan wadai. Nah, makan wadai. Jadi handak tahu kayak apa maulahnya. Imbah kayak apa, kursus kah pian atau kayak apa? Anu ai, bacari-cari resep banar di buku resep. Nah, bahari itu belum ada pang nang apa, Mbah Google. Eh, Google. Nah, belum ada lagi. Jadi dicari ke mana, Kak, bacari resepnya? Ke toko buku ai. Eh, ke toko buku. Nah, toko buku. Nah, jadi handak tahu. Handak tahu. Oh, jadi ini kayak apa lah maulahnya? Nah, coba ya. Maulahnya. Pernah pian di anu, maulah wadai itu bantat di berat? Wah, rancak banar bahari disambati. Mana ini kawa ditawak. Iya. Tapi kada putus asa sih, tetap. Iya. Nah, hasilnya sidin wahini dikenal di mana-mana. Alhamdulillah, banyak orderan. Nah, jadi tuh sambil di-mixer itu kan. Masukkan gula dulu. Masukkan gula dulu, kasih. Iya, masukkan gula dulu. Oh, dimasukkan gula, gula. Nah, jadi imbah tuntung wadai ini hanyar kena dihias kah lah? Dioven dulu. Oh, dioven. Nah, masak dulu wadai, dihias. Maoven itu berapa waktunya? Amun nang kayak ini paling udah 15 menit, 10 menit. 10 menit lah. Nah, jadi laki pian tu kan berusaha, gitu leh. Pian berusaha. Oke. Alasan pian berusaha di mana, Pak? Anu, nang ngarannya hidup nih lah, ini. Kada kawa pang kita nang tergantung lawan laki. Iya, iya, kan, betul. Ya, maka bisi anak dua, iya, gitu. Kalau ya, tidak, betul, betul. Iya. Jadi menambah, membantu perekonomian lah. Iya, iya, iya. Laki lah, misalnya. Bujur, jangan. Jadi gawian di rumah aja. Oh, iya, nah, bujur. Jadi telayani sebenarnya. Nah, bujur. Laki telayani, kada ucap-ucap lagi. Mencari bini hilang, hilang ya, kan? Jadi, sidin membuka usaha rumahan. Ya. Artinya, kawa aja sambil mangontrol anak jua lah. Ya, bujur. Ada di rumah terus, ya. Ada, standby aja 24 jam non-stop sidin. Nah, jadi kawa sini, gasan berinspirasi, gasan buhan pian. Nah, nang katuju makan wadai kayak sidin tadi. Enggak. Baik maulah sorang sidin. Anu, mancium wadai, ya kanyang sudah sidin. Nah, jadi kita umpati kayak apa bubuhan kakanya baulah wadai. Sabigi di hurung bari-bari, pasang sabigi di hurung bari-bari, manggaricak, manggaricak, patah kayu bengkok, tanduk sapi, tanduk sapi, ku bibir bawang. Oh, men. Kalau kena Diang kawa jadi pengusaha wadai jua. Masin, rasanya masin. Lain pulang masinnya. Berarti nah, jadi bisa kalau wadai. Nah, bisa. Pokoknya nih, Kak. Ya, dari kita. Buat lagi. Buat lagi langsung. Wih, ini jua. Buat taruh sih lagi ya, buat. Ayo, lintir. Ayo, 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 pian aja gini, pian aja gini. Ayo, masin kena wadainya ya. Iya. Anu, apa jar orang, menggawi dengan perasaan. Oh, dengan perasaan. Nah, menggawi wadai ini gitu pang. Nah, pemirsa. Jadi jar sidin kita baulah wadai ini dengan perasaan. Adanya cinta sampai perasaan, ya, baulah wadai. Pakai perasaan. Kada lawan perasaan bisa bantat. Eh, bantat, ya. Nah, pemirsa, sudah tuntung bubuhan sidin tadi maadun. Jadi dibuat ka wadah apa nih, cupcake. Cupcake. Ini dipanggang di oven teh. Enak aja sih dia ngerasa ya, nah, membuat teh. Ini gin. Nah, kayak jalan. Kalau anu ini jua. Oh, ih, kamu. Kamu namanya mau nangis. Ayo, belajar membuat. Belajar membuat. Belajar membuat. Membuat, gak tahu ya, belajar. Eh, kenapa merikit, nah? Nah. Oh, nah. Lain anu ini teh. Eh, kan? Hanya aja, Bang. Iya, makanya belajar. Iya. Nah, kita kasih sedikit lagi. Kayak ini rata seorang lah, ya. Rata seorang. Hanyar dipanggang tuh, hanya karena panas. Lagi, Kak. Sedikit, sedikit. Lagi, kalau pas. Nah, belum pas. Nah, iya. Oh, itu deh, kan sama. Ini lagi. Lagi. Nah, sebutin aja gitu ya. Aduh, dari tiran aja dia. Lain tangannya. Lain. Ayo, kita lawan nang mahir, leh. Hasilnya ya nang kaya ini nah, cantik banar, secantik Acil Diang dan Hajah Mursidah. Oke, ngaran sidin Imoy jua, ngaran Acil Diang Imoy jua aslinya. Iya, sama kita. Dua Imoy. Dua Imoy. Nah, jadi habis ni kayak apa lagi kan nih tahap finishingnya? Ini dihias saya lagi kan. Gasan wadai pengantin kalau nih. Inggih. Bila wadai pengantinnya biasanya kembang haja. Kembang lah. Berbunga-bunga. Oh, iya. Berbunga-bunga orang tahu ya. Nah, asa sorangan jadi itu. Kayak kakak asa sorangan jadi bilang, "Pan, pecah." Nyiur gading, nyiur di Kuantan, raka panjangan bajalan jauh. Jadi yang kena ada di kambang saja. Iya, ada wangi. Aku coba ini kan apa juga. Jadi, dalam seminggu itu biasanya pian berapa tadi menerima pesanannya, Kak? Amun wadai pengantin ini mun kawa sebulan bedahulu lah. Oh, sebulan bedahulu. Nah, itu di hari-hari itu paling kawa tiga. Tiga. Wadai pengantin. Tiga. Kalau yang kada pengantinan sih, wadai ulang tahun maksimal empat mun yang hias icing. Hias icing. Icing tadi pemirsa iya nang kayak kalau dibentuk-bentuk, kalau dibentuk tadi ada mobil, ada Rusia, Rusia, Doraemon, Hello Kitty, macam-macam. Musimnya tadi ya, lagi booming. Heeh. Nah, jadi mun memesan lawan sidin, buhan pian bedahulu. Iya. Ada aja PIN BB-nya. Nah, mun kada tahu PIN BB sidin, datang aja ke Jalan Dahlia sini teh. Iya. Nomor berapa nomor pian? Nomor 52. Nomor 52, RT 34. Nah, nah, mandaki kambang kah? Hendak mandaki kambang. Pian dahulu. Nah, kayaknya aja nah. Oh, iya, mesti. Nah, udah gitu tuh, udah. Nah, men, itu bilang bisa juga nah. Mandaki, ho. Ini, ini, ini. Iya. Nah, nangis. Ada, beri sidin nah ini mandaki. Eh, para aku sih. Heeh. Nah. Nyaman aja deh, selain mau mau deh, teh. Apalagi makannya. Ya, apalagi makannya. Nyaman, eh. Jangan pari, jangan haur bangkuning panjulu paur. Nah, pemirsa. Udah kah? Ala chef Diang. Nah, jadi hasilnya, finishingnya ya, ini gasan wadai pengantinan tadi. Jadi, warna lawan apa modelnya tuh terserah buhan nang pemesan. Iya. Salah. Heeh. Jadi, hendak warna apa kawa aja dan mau makan. Asal coba sambil dulu di sini. Lamun hari ini hendak memesan, esok barang ada kawa. Uh, kada sanggup. Kada sanggup sidin. Jadi, habisnya ini kayak disusun kah lah? Disusun di raknya. Di raknya. Nah, tahu kah? Kena umpati habis ini kami menyusun ulang lah. Tapi basulam baju sasirangawan, rambut mahirang, si ikal mayang, siapa lah jua, ampun larangan. Nang putih kuning bakalumarjan, bakalumarjan. Giwang barlian si amas mirawan, handak ku gandeng. Jadi, sudah merasai harumnya itu nah. Aduh, sakit. Pinatasa. Hah? Kembangnya gimana? Enggak, aku. Itu nang buruk. Yang mana? Aku. Yang itu mah. Nah, kan saya kambangnya. Jangan, kembangnya pahit. Pesen kakak juga. Eh, Maria sini. Aduh, kawan, nah, ya. Boleh lo, boleh. Boleh. Pesen pian lah. Eh, gitu, pian. Apa sih, Din? Nah, kembali lagi, Gem. Dua, Kak. Pemirsa. Anak tahu kan? Kan lambari jidat lah, jidat. Eh, oke, dia, oke, dia. Coba, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, anak dua, pas dua. Iya, oh, dibuka, dikuyak dulu, pemirsa. Jangan asal nang tungap aja. Ini lah, udah tungap kertasnya. Pemirsa, handak tahu rasanya. Nah, adalah. Sudah, sudah, teksturnya tuh nah, teksturnya tuh nah. Sudah, sudah. Lembut. Sudah, hah? Sudah, sudah kah? Sudah, sini. Heeh. Lagi. Nah, dijamin kada bakal kecewa pian lah, ngerti? Di mana? Lamun buhan pian handak merasai wadai ulahan Kaka Haji Mursidah nang biasa disambat Nabila Cake, Nabila teh ngaran anak sidin, Nabila Cake, datangi langsung ka Jalan Dahlia sini. Nomor berapa, Kak? Nomor 52. Nomor 52. Ada aja di muka pelangnya Nabila Cake lah, aja. Ayo, Diang handak kisah umpat menyusun pulang lah. Marista diri. Nah, pemirsa, sudah tuntung ulun maumpati Kaka Haja Mursidah nang dikenal biasanya Nabila Cake. Jadi, tadi mulai maulah bahan, maulah memixer, sampai manuang ka citakan, sampai maopen, sampai mangambang. Akhirnya, finishnya nih, nang kaya yang sidin olah nih. Kenapa lagi, Kak? Proses apa ini ngarannya? Apa, finishing? Finishing, menyusun di rak. Menyusun di rak. Nah, jadi, sudah sesuai lawan tingkatan di raknya. Jadi, ini jar rencananya hari esok besokan diantar di urang pengantinan. Nah, jadi mudah-mudahan hari ini nang edisi apa jar urang teh? Baulah wadai lawan Kaka Haja Mursidah. Mudah-mudahan kawa jadi inspirasi atau bahan informasi gasan buhan pian. Kalau ai ada anak kah, cucu kah, nang handak bapangantinan atau nang handak baulah wadai pangantin atau wadai ulang tahun, kawa pian datangi lawan Kaka Haja Mursidah, Nabila Cake nang baalamat di Jalan Dahlia, Banjarmasin. Jadi, harganya jua sasuai lawan pasanan pian jua. Saking handak merasainya tu aja, Diang jadi hingak-hingak. Nah, jadi pemirsa lah, mudah-mudahan habar nang kami informasikan lawan buhan hari ini kawa menjadi bahan referensi pian. Nah, jadi mun damintu ulun pamit, sampai batamuan pulang lawan Diang Kenjot nang di lain pulang. Kamana-mana ai si Diang Kenjot ya ngarannya leh. Nah, men. Jangan kada ingat. Oh, iya, boleh ya. Kada usah, kada usah. Jadi, jangan kada ingat Habar si Diang kan, kayak gitu, Habar si Diang. Jangan kada ingat Diang Kenjot ini setiap hari jam setengah 8. Nah, kemudian itu ulun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan bulik dulu. Hah? Kenapa? Susune, susune. Eh, susune. Oh, iya. Harus menuntung, di tuh kada boleh apa tuh, yo? Anu, kapal hayaman. Udah gitu. Ya, lo kan, harus menuntung. Sudah kada manyama dingai nang bacuma bang. Ampat lima kuri di patah, patah sabilah dingai di galawan. Ampat lima ku tanding sudah,